In axolotl. In axolotl nemi Mexico Tenochtitlan. Yeua nemi itik atl kan itoka Xochimilco. Ipan in aztekatl wewetlatohli, in axolotl nesi kuak okekchiu in tlaltikpak. Ipeuian xitla katka. Amitla uel nita, melauak tliltik katka. San in teteo nemi. In teteo onosentlalihke uan onotlatoltike. Tekusistekatl, in teo ika melak tzotzokatl, okito. Kema, neua nies. Tikneki. Akin yes in ome teo? Nonmometeon. Tiktemokan okse. In teteo xitla okitoke, xitla kakisti, xitla tlatohke. Kuakon okikelnamikeh in Nanauatsin, in teotl akin melak sauak kipiaya. Tehua, Nanauatsin. Kema, nikchiuas. Uan ipan naui tonahli in teteo okiminmamana. Nanauatsin okimana ouitstek ika yestli, akatl uan xikahli ika sakatl. Tekusistekatl okimana xikahli ika chalchiuitl, ketsalilhuitl uan xikahli ika tiokuitlatl. In teteotl okekchiu in melauak weyi tlitl, uan onosentlalikeh ika tlachiskeh. Uan in Tekusistekatl omomohti uan xokalak ipan tlitl, uan nahpa kalaktisnekia, uan okimamakahsik uan xouel kalakti. Nimantsin Nanauatsin kemahkatsin onotlakalti. Kuakon in teteo okichiskitaskiah. Itlaskuali. Itlaskuali. Yeuame maka intech yes. Manoxelokan. Tekusistekatl uan Nanauatsin kiyoltiskeh ken in tonahli uan in mestli. Kuakon in teteo okinemili kan omiktiskeh. Ijkon in tonahli uan in youali okekchiuhkeh uan oxelohkeh. Yeua ika yeyekatl kimiktitinemiaya in teteo. Uan in wewetlatohli nitoua ka se teotl. Xnimikisneki. Xnimikisneki. Xolotl, uan in yeyekatl opeu kitokatinemiaya in Xolotl. Ipan in milpan Xolotl onokuep ken in otsintli noso ichintsintli, ika in maseualtin kiliah in xolotl. Kuak in yeyekatl okitak, yeua Xolotl oksepa ocholo. Niman okalakti itik mextli uan oneski aman in mexolotl. Uan yeyekatl oksepa okinexti uan Xolotl oksepa ocholo. Uan yeua Xolotl okalakti atlipan uan ompa onokuep ken in axolotl yes. Yeua in yolki ka melak kualtsin yes, ken in tlakameh aman kimachtiah. In axolotl nochipa nemitika itik atl. Aman okseki xolomeh, in tlakameh, melak ipalantiah in tlaltikpak, kimiktitiu in axolotl ipan itik kalitik.